Ku xa jayu ve'e pi'k müjit pa. Ax yakëxp tse'e ve'e. Yakëxp. Ax ku tse'e pi'k mutskit, ax ta ti tse'e ve'e ya pa mikojpa. Ta kachi. Ta kachi. Ta kachi ya pe miko. Pi'k mutskit. Ku ve'e müjit xi pi'k, oy axta jadu'um yakëx. Ax yam ya müj xi pi'k. Ax yam ya müj xi. Ya müj vyaajñ pa, jam pa mü'ük. Para mü'ük. Xëk ve'e mü'ük, pitsa mü'ük. Jats ve'e oy va, pitsa va. Jats ve'e, pero ku tse'e ve'e oy tyun para xa pitsa mü'ük ve'e, ax ne'e dyaktun va ya tsa'am, para va, este, pi'k. Kitup va mü'ük, para ya mole mü'ük. Pues je'e tse'e ve'e yaktun, ve'em kay ve'e yo'oy, va para pitsa mü'ük jayu dü püm. Yam je'e ve'e ixa ja. Ya. Yam tse'e ve'e yakpüm ixa. Ya tse'e ve'e jep tijxpa. Va'ase para ve'e ku dü jep nüjkx, oy dü ti. Para yü ve'e ku dü na tyun, yak tun vaat yü va. Pi'k mü'ük. Pi'k mü'ük. Pa tse'e ve'e jap. Pi'k jap. Pi'k mü'ük para. Este ko ni ka para que ko. Que ko. Yam ya tuka pa. Tse'e ve'e tuka pa, ya. Motoko, kuña. Ve'em tse'e müts ne ja'a vin yakpa. Jada m'ix tse'e pi'k tsoxk kaan ya pëm, pi'k tsoxk. Jada kojp tse'e ve'e jap. Ka'a, ¿no? Ka'a. Ka'a. No, na va ne'e tske. Ya. Tavan. Tavan, ju'u xa ok ma. Tavan, je xa ki, ëx tavan. A ver. Ax tavan. Ma, sí, sí. Tan. Tavan niki. Ëx. Jats tavan. Tam jun. Ëx. Tavan niki xa jo'n. Axta kiska tavan ni ya. Ëx xa pan xa ve'e ti kya, ¿verdad? Ku xa mkojtpa. Ya ka kyo. Xa. Plato ya jumikpa. Sí. Te xat. Sí. Xa va tse'e pi'k ve'em mo'ots nüxëë kaaky ixëë. Ve'em tse'e ve'e yaktukjë'kxpa. Yaktukjë'kxpa pi'k mutap ok pi'k niiv yaktuktëkx. Oy tse'e yam vintso va yakxa ok pi'k. Ve'em tse'e pa. Pënü dü'üm pi'k pejkin ü m'oy dü tij ixëë. Pi'k yakjëts. Oy tse'e jidu'um myakxokpa para tyëts ëx jayu dü kay. Tsa'am kaaky. Tsa'am kaaky. Ti ya. Ni panaa'ch. Jats ya. Ma'ach. Ma'ach. Ko'on ma'ach ük. Ja, sí, niiv ma'ach. Ko'on ma'ach. Jats ya pi'k. Xëkvëë'k mü'ük. Xëkvëë'k mü'ük tse'e tuk xëëja. Jats pa ya. Este, tsa'am kaaky. Tsa'am kaaky ya va. Tsa'am kaaky, jats juu' ixa to. Mo'ots nüxëë kaaky. Mo'ots nüxëë kaaky. Jats ya. Xëk na'a. Xëk na'a tse'e ya. Ya. Ja, sí. Yakit. Yakit. Pi'k xëk mëët ta. Xëk mëët ya. Jats pi'k xëk paktsa'a. Xëk paktsa'a. Pi'k tsi'ipak. Tsi'ipak. Pi'k ni me. Ni me. Ni jip, ni me. Ni me, ni jip. Va yü ya dü ixmada xi mpanke. Ve'em tse'e. Ya ka ni dya jip ixa. Ve'em tse'e ijt jüjpit jayu dü jë'kxta ne'e jam, ax jo'n xa ja. Ve'em tse'e dü jë'kxta ijt. Ve'em tse'e yam, ani ko. Yak. Ve'em tse'e. Kayda. Ve'em. Ve'em ve'e jüjpit jayu ve'em kayda dü uukta ijt, como ka'a tse'e ve'em ja pën dü kay ijt ax jo'n ixyam pën dü kayni que arroz, que sopa. Kyayni, ka'a tse'e ve'em ijt. Tum je'e me ja yaktumpi ijt ax jo'n ixyam ja. Je'e me. Pënü ta'umpa. Tüx ka'a ni aceite ya, ni sopa, ni arroz kya ijt. Ni tiya me kya ijt. Je'e me jayu. Ku toki nuk tse'e ve'e yam. Ka'a tse'e ve'e jayu ya ni ya. Ixa ya ni panaa'ch ka'a tse'e ve'e jayu ukvaajñ, ixa ya va ka'a. Ya, ti vintso va jayu kyay. Juu' ixa va jayu yakpëëmp, ixa jats je'e yak ix, ixa yak ix, ixa. Ya pi'k xëk paktsa'a. Pero ixa ta kamats tse'e ve'e ya, o ti pa. Ve'em. Ixa ka'a ve'em va ya, va ka'a tse'e ve'e jayu ni ya ukpa. Jats pa. Toki nu'am yü ve'e ixa pa. Va, oy yü ve'e ku yü ve'e ya jayu dü pa, ki dü püm uk vana, pa jayu dü kay yü te au. Ve'em tse'e oy. ¿Apa? ¿Apa? Kukon xi ja mëët. Kukon xi ja.